E mbuta, kiambote kiaku. Kiambote mpangi ame, kemena, kwika kemena. Di matondo mano. E mano, mono nzevo, e nge mbuta ame. E wau nge mbuta, e ndinga ti, vova vovanga ndinga ti vo, bakisa bakisanga ndinga ti. Ye bakisa pe, ye vova, vova tuvova, ye ndinga, ndinga. E mano, e nge na a yuvula diambu mu Kikongo vo, e muntu vovese mu Kikongo, nsoni monanga vo, nsoni fwanga e nge vo, kiese monanga vo, mu kuna nge una, uninanga e ndinga, e ndinga vata. E mono kutu muna ndinga vata kutu kimwena yo nsoni ko. Mu diambu di tumwene exemple ya nani, ya mpangi zeto Aluba. Kamwena ndinga au nsoni ko. Wa mono ndinga mi mwena nsoni. Mu diambu di ki. Ah, di matondo mbuta ame. Wau toko kamba mbuta ame lenda kubuna ko. Au kulo ivanga nge ngiuvu. E ndinga vata kazola yo ko. Na kambe diambu vo mpe nge ngiuvu, mpe ne e ngiuvu. Mu kuna monenanga e nsoni nge yetete muna vo, muna uninanga e kiese. Wau, mbuta ame, vo tuvutukidi kuna vata, wau nge mwisi kwe? E mono? Bwa. E mono mwana mwisi vata. Mwisi Kibokolo. Muna Sunga. E luvila lwame, Na Nsanga tudi mavandu. Ah, yoyo i mvutu ngakala, i ngiuvu ngakala yau vo, wa mwisi Kibokolo uninanga, ba luvila lwaku zeye lo? Na Nsanga tudi mavandu. E kuna kise, Na Nsinga za Kongo. Kuna Sunga nge muntu bisikini uninanga mbuta ame. Katuswama ko. E lwa luvila lwame. Kufwa pe e kiaki kia kinkulu kieto. E kimwena kio nsoni kutu ko. E mono muna mambu kutu na utelemesa vova, vova kwame vova. Bakele mbobo. Ehe. Wau nge mbuta ame, e wau atu afwanga e nsoni na unkamba vo ndio mwisi vata, mu kuna fwa kinanga e nsoni. Wau mbuta ame, longi una diau di kwa kamba? E longi ina diau i kwa kamba, eh? E ti tuvwende za ti za mindele. Za mindele. E au luvila lwau kamwena lo nsoni ko. I wuna. E kultura au kaswama yana yau ko. I wuna. Wa yeto na tuswama muna kultura yeto. E zowa nani? Au. E nge yeto ko, di bevuka. Na wenda sweki e una nge wawutukila. Mu kuna swama e uninanga. Então, e zowa ni nge. I nge e zowa. E zowa yani nge. E mundele kutu tumona kutu do, e mundele kutu na sweka luvila lwaku, na sweka e una ngeni, e nge una wawutukila. Kakutela kutu a ndo zowa kwani. Zowa kwani ngeni. Kata kwani. Do mwene ndio akata kituki. Wa mono ki kituki kwame. E mono ngenda ku États-Unis, ngenda ku France, ye kwa Angleterre tukala, kina kwame kituki ko. Kisoba ko. Una ye utukila, u nginanga. Kisoba ko. Mu kuna kisowa nge uninanga. Ehe. Na ungiuvula nge nani? Mono na Kongo. Kimwena o nsoni ko. Mwana uluku. Wau nge mbuta ame, e wau ti, mu kuna vitukini na watu vo, mu kuna tinina makanda mau, akota muna kanda di nkaka. Nkaka na ungiuvula vo, muna nwandi, di ngalakaka vo, e muna mwisi vata nginanga. E wau watu tokena kituki, na kazola vo kakota muna kanda diaku, i dingalala diani. Se umbandi e nzila kakote mu kanda vo, kamba kunkamba vo nge mbeni kizole ku mu kanda diame. Kibanga, muna ngindu zau. Muna ngangu nanga zau ze Ne Kongo, bukelo. Mwana Ne Kongo muna nge nge. Yetu ana Ne Kongo katumenga atu ko. I wuna. Me nge muntu, muna kota muna. Kwanzola. Kwa yetu twa kwa nzola. Tuka muna tuwutukila, muna kikaka zetu, muna kulu wetu, i wuna, twa kwa nzola. Mais, na zola kota muna kanda, fimpa tukufimpa. Ukadi ngindu za mbi ko. Ehe. Mavangu mambi. Ukadi pe kindoki ko. Ehe. Mais na kala vo, mwana luka vo, nzolele kota mu kanda, mais, e kikulu kiaku, kusisi ko wiza kiau. Na kuzeye ko, tumbula ndinga vo a kizeye ko, yeka yalongoka. Então, e mwana otumbula ndinga, ka mwana mbi ko. Ndio vava kalongoka, i mwana mbote. Mbote. Mais na kuzole pe longoka ko, anduna i mwana mbi ndu. Di matondo. Wau mbut'ama, mbwene kiese. Wau nge mbuta, zina diaku nani? E zina? Ai, ai. Kamba kaka. Wa mbuta, utuvene luvila lwaku vo, i vata diaku vo, vo zina diaku kukembe yatu ko. E yatu natala vo, kafiti sala vo, tumona e mbuta eto. Wau nge mbuta eto, zina diaku na nani? E mono zina diama, so Kitoko Yamba Mbunga Vadila. Yo. Wa muna nkanda, otukwenda sobi nkanda, e Mbunga Vadila ye katula yo, ye sia kaka vo Kitoko Yamba Mbunga. Va yasadila vene. Di matondo. E ndio lumwene vava, kakituki ko. Bisike nima mbut'ama. Kisola ko mono vo, mu kuna sodeke nange yatu. Kisola ko. E ndio namwene vo, diambu kena diau dikambe yatu, kaenda kukamba, se vange lumbu ngizidi. E kansi ndioyo, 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 ndioyo. Kamusi nzila ko, mbut'ama, mono imbwidi, mono i nleke. I nleke. Mbwene vo unu, yandi vo vita. Ezo ngindu kakalanga zau, kakambe kanda. Ntangu ze kaka, mbona lukumona vo, kemena, okonde ya e yatu. Ngene mbut'ama, ndio mbut'ama. Mbuta, mvovo nangu nsuka, okambe yatu. Ma ikamba kaka wau. E yeto Kongo, katuvilakene ko muna mbuta atusisila. E mbuta etu kutu wafwa kwani kutu nani, Mfumu Nlamvu, wakamba kifwafwa, kipinga, kipinga, pinga. Na ka mu ntekolo ko mu mwana. Mwana, yeah, yani vo. Aha. Nkangu wa Ngola, aha, Papa Nlamvu, voilà. Peace. Kiambote kiau. Yeka, Nzambi katoma tata e mwela ani. Voilà. I wuna. E kina mvovo kasisa, mvovo mosi wa nene. Wa nene. Ehe. Na mwana luka, bake muna muna mvovo. I wuna. Di matondo mbut'ama. Okola osiama. Obrigado.